ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܝܘܢ، ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ. ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܘܥܬܝܩ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܝܠܗ. ܓܘ ܕܫܬܐ ܕܐܘܪܡܝ. ܐܬܐ ܠܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܢܝܢܘܐ ܘܒܪܙܘܓܗ ܡܝܩܪܐ ܕܟܬܘܪ ܐܝܘܢ ܦܛܪܘܣ. ܡܢ ܕܐܢܝ ܙܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ. ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܕܟܬܘܪ ܚܙܐ ܠܢ ܐܪ̈ܚܐ. ܐܢܝ ܐܪ̈ܚܐ ܕܬܦܝܩ ܠܢ ܒܝܗܝ، ܐܕܝܐ ܒܥܝܚ ܗܡܙܡܚ ܥܡܗ، ܚܙܚ ܡܢܝ ܝܢܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ. ܐܚܬܘܢ ܬܢܝܡܘܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܩܕ ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܥܡܗ؟ ܐܢܐ ܫܡܝ ܗܢܪܝ ܝܠܗ، ܗܢܪܝ ܐܝܣܒܝ، ܗܘܝܬ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܚܫܝܬܝ ܗܘܐ ܠܒܢܝܢܐ، ܬܗܪܢ. ܫܢ ܒܬܪ ܚܬܡܬܐ ܕܣܪܒܙܘܬܐ، ܫܢ̈ܐ ܕ23 ܫܢ̈ܐ ܚܝܫܢ ܝܘܢܢ. ܚܡܫܐ ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܝܘܢܢ ܚܝܢ، ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܝܢ ܚܝܫܢ ܠܟܢܕܐ، ܗܠ ܕܬܡܐ ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܕܐܬܝܐ ܠܐܟܐ. ܐܚܢܢ ܩܐ ܬܠܬܐ ܫܒ̈ܬܐ ܥܠ ܐܝܪܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܠܘܠܐ ܠܐܟܐ، ܚܠܘܠܐ ܕܒܕܝܐ ܐܝܣܝ ܗܘܐ. ܐܬܐ ܠܢ ܐܕܝܘܡ ܬܦܩܚ ܗܘܐ ܒܕܗܝ ܡܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܝܡܝ ܠܐܟܐ ܗܘܝܬ ܠܗ ܡܢ ܝܡܐ، ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ، ܒܒܝ ܕܝܙܬܐ ܟܠܗ. ܘܐܕܝܘܡ ܬܦܩ ܠܢ ܒܕܝܘܟܘܢ. ܐܚܬܘܢ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܠܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ؟ ܐܢܐ ܒܠܟܐ ܟܡܐ ܣܢܬ̈ܐ ܝܢܐ، ܙܘܕܐ ܡܢ 37 ܫܢ̈ܐ. ܩܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܒܬܪ 37 ܫܢ̈ܐ ܒܕܪܝܬܘܢ ܥܠ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܥܠ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ، ܡܬܐ ܕܒܒܐ ܘܣܒܘܟܘܢ. ܐܕܝܐ ܐܢܬ ܗܩܝ، ܡܘ ܚܙܐ ܠܘܟ ܡܢ ܒܬܪ 37 ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ. ܕܐܟܝ ܥܒܪܘܟ؟ ܐܢܐ ܥܕܢܐ ܕܥܒܪܢ ܗܘܐ ܫܩܠܢ ܦܝܠܡܐ، ܐܡܝܪܝ ܕܘܟ ܥܒܪܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ، ܚܕܟܐ ܗܘܩܝ ܠܝ، ܐܝܢܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܬ ܗܩܝܬ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܗܩܝܬܐ ܕܝܝ. ܕܘܙܘܬܐ ܐܚܢܢ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܓܘܢܩܐ ܐܠܢ، ܩܕ ܝܢ ܡܘܡܛܝ ܠܐܟܐ، ܪܒܐ ܚܘܒܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܩܬܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܚܐ. ܛܠܒ ܠܢ ܡܢ ܐܠܢ ܡܝܬܐ ܠܢ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܠܒܝ ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܐܗܐ ܡܬܐ ܚܙܢ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕܡܝܬܐ ܡܢ ܒܬܪ ܚܕ ܚܡܫܐ ܫܢ̈ܐ، ܗܩܝܬܐ ܕܫܡܥܢ ܒܙܘ. ܝܡܝ ܪܒܐ ܠܒܗ ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܚܙܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܡܬܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܝܢܐ ܫܢ̈ܐ ܕܝܢ ܥܒܝܪܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܕܝܘܡ، ܝܡܝ 84 ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܒܚܫܒܐ ܝܘܢ ܐܚܢܢ ܚܕܐ ܡܨܝܬܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܚܙܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܬܐ ܠܝ ܫܩܠܢ ܫܟܠܐ ܡܐܟܐ، ܠܐ ܒܕ ܡܚܙܢ ܩܐ ܝܡܝ. ܘܪܒܐ ܠܒܝ ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܐܗܐ ܡܬܐ ܚܙܢ ܗܘܐ ܠܗ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܫܡܝܥܢ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܬܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܗܝ ܕܟܡܐ ܫܦܝܪܬܐ ܒܢܝܘܢܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕܡ ܐܕܝܐ ܬܦܝܩ ܠܢ ܒܚܕ ܫܘܦܪ ܬܟܣܐ، ܦܪܣܝܐ ܗܘܐ. ܐܡܝܪܗ، ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ ܚܕܐ ܡܬܐ ܫܦܝܪܬܐ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ، ܚܕܐ ܡܬܐ ܕܝܢ ܐܨܠܗ ܚܘܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܚܘܫܘܢ ܠܡܘܫܐܒܐ. ܓܘ ܟܠ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢ ܛܒܬ، ܚܕ ܢܘܟܪܝܐ ܠܐ ܚܙܬ. ܐܘܚܟܝ ܕܚܘܒܬ ܠܗܘܢ ܩܐ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܐܗܐ ܡܬܐ ܐܚܟܝ ܝܢ ܒܝܬ ܦܬܝ ܝܢܐ، ܐܢ ܬܘܚܪܘܢܝܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܩܬܗ، ܘܚܘܒܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܒܥܝܐ ܙܒܢܝ ܠܗ ܩܐ ܢܘܟܪܝܐ. ܘܗܠ ܐܕܝܘܡ ܚܘܡܝܐ ܝܢܐ. ܘܐܕܢ ܐܚܢܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܕܘܣܬܢ ܗܩܘܝܢ ܗܘܐ، ܩܐ ܗܠܢ، ܝܢ ܐܗܐ ܕܐܟܝ ܬܡܢܝܐ ܟܠܦܬܐ ܐܢܐ ܫܡܝܥܢ، ܠܐ ܡܕܥ ܟܡܐ ܕܘܙ ܟܡܐ ܚܠܛܐ، ܐܝܢܐ ܐܡܝܪܗ ܬܡܢܝܐ ܟܠܦܬܐ، ܩܝܛܣܬܐ ܠܐܚܢܢ ܗܫܝܪ ܝܢܐ ܡܢ ܟܠ ܡܬܐ. ܕܡܓܕ ܐܢܫܐ، ܐܝ ܩܕܡܝܬܐ ܒܛܥܢܐ ܡܢܬܐ ܩܐ ܚܕ ܫܚܘܦ ܕܡܘܚܙܝ ܝܢܐ ܚܕܐ ܡܬܐ ܓܘ ܟܠ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܦܝܫܬܐ ܠܗ ܚܘܡܝܬܐ ܐܚܟܝ ܐܬܘܪܝܐ، ܝܢ ܐܚܟܝ ܟܪܣܛܝܢܐ ܟܡܐ ܣܢܬܐ. ܐܝ ܒܣܝܡܐ ܕܡܓܕ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܫܡܥܚ ܠܣܗܡܐ ܦܝܫܢܐ ܕܗܡܙܡܬܢ ܥܡ ܡܝܩܪܐ ܗܢܪܝ. ܠܐܟܐ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܥܠ ܕܐܗܐ ܡܝܙ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܫܒܬܝ̈ܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܠܨ̈ܐ، ܓܠܢܠܪ̈ܐ، ܘܡܫܡܫܐ، ܥܠܘܝܬܐ، ܓܘܙܐ، ܫܕܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬܘܢ ܡܚܒܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܓܢܝܢܐ. ܗܝ ܕܟܬܘܪ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܕܓܢܘܟܘܢ ܝܢܐ. ܗܝ، ܗܝ. ܡܝܩܪܐ ܗܢܪܝ، ܐܚܬܘܢ ܗܘܡܙܡ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܣܘܪܝܬܘܟܘܢ ܩܕ ܡܐܟܐ ܦܠܝܛܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ، ܚܝܫܐ ܝܬܘܢ ܬܗܪܢ، ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܝܘܢܢ، ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܥܠ ܟܢܕܐ. ܡܢܕܪܫ ܕܝܪܬܘܢ ܠܐܟܐ؟ ܐܢܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܝܘܢ، ܠܐ ܓܘ ܡܬܐ. ܚܕ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܠܝܬ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܗܠ ܠܐܟܐ 35 ܟܝܠܘܡܬܪ̈ܐ ܝܠܗ. ܥܦܪܐ ܗܪ ܗܘ ܥܦܪܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܥܦܪܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܘܚܠܦܐ. ܓܘ ܡܬܐ ܒܬܪ ܕܝܗ، ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܒܬܪ ܕܬܪܘܝܗܝ ܚܕ ܥܦܪܐ ܝܢܐ. ܐܘܪܡܝ، ܐܘܪܡܝ ܝܠܗ. ܟܠ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܘܢܪ̈ܘܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܛܘܪ̈ܢܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܝܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܒܓܡܥܐ ܝܢܐ ܠܐܘܕܠܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ ܐܘܪܡܝ. ܐܢܬ ܗܩܝ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܟܢܕܐ. ܡܢ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܟܢܕܐ ܪܒܐ ܪܚܩܐ ܝܢܐ ܡܘܝܕܠܐ ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܝܢ. ܚܫܒܚ ܐܝܟ ܓܘ ܐܝܪܢ، ܐܡܨܝ ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܚܫܬܐ ܐܬܝܬܐ ܪܒܐ ܗܘܝ ܠܗܘܢ ܚܙܝ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ ܠܠܝܐ. ܚܝܘܬܐ ܬܡܐ ܪܒܐ ܡܠܝܙܢܬܐ ܝܠܗ. ܚܘܫ ܠܫܘܠܐ ܬܐ ܒܝܬܐ، ܚܘܫ ܒܬܪ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܐܕܪܝܐ، ܟܠ ܚܕ ܦܪܥܬܐ ܕܐܝܬ ܠܗ. ܒܠܝܓܐ ܝܢܐ. ܒܠܝܓܐ ܝܢܐ ܪܒܐ. ܚܕ، ܟܠ ܚܕ ܟܡܐ ܚܕ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܗܘܝܐ، ܚܕ ܓܡܥܬܐ ܗܘܝܐ، ܒܓܡܥܝ ܝܢܐ ܠܐ ܟܠ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܪܒܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܬܡܐ، ܚܘܒܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ. ܪܒܐ. ܐܝܬܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܥܝܪܩ، ܐܝܬܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܝܪܢ. ܐܝܢܐ ܗܝܓܗ ܕܦܫܡܬ ܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܝܪܢ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܥܝܪܩ، ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܓܢܗ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ. ܩܡܘ؟ ܟܠ ܚܕ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܚܟܝ ܩܐ ܒܘܬ ܚܬܪ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܓܡܥܐ ܠܘܝܕܠܐ. ܗܘܝ ܚܕ، ܐܡܨܝ ܚܕ ܕܬܝ ܐܡܨܝ ܗܝܪܝ ܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܗܘܝ ܚܨܐ. ܗܝܓܗ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܟܬܐ ܐܝܬܢ، ܠܙܡ ܠܐ ܗܘܝܐ ܡܣܒܒ ܐܚܢܢ ܒܡܢܝܢܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܝܘܚ. ܡܢ ܓܒܐ ܕܪܚܩܢܚ ܡܘܝܕܠܐ، ܠܙܡ ܩܪܒܢܚ ܡܘܝܕܠܐ. ܝܗܒܚ ܐܝܕܐ ܐܝܕܐ ܡܐܟ ܫܫܠܝܬ̈ܐ، ܡܐܟ ܚܠܩܬܐ ܕܫܫܠܝܬ̈ܐ ܗܘܚ ܟܙܘܝܕܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܟܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܥܝܪܩ، ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܦܠܝܛܐ ܝܢܐ ܡܐܟܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝ، ܡܢ ܗܡܕܢ، ܡܢ ܟܪܡܢܫܐ، ܡܢ ܬܗܪܢ، ܡܢ ܬܘܪܙ، ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܚܝܫܐ ܝܢܐ ܥܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܡܥܪܒܐ. ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܘܬܚܡܘܢܐ ܝܢܐ، ܐܚܬܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܕܘܟܬܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܐܝܬܠܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܐܝܬܠܢ ܙܘܙ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܝܘܬܐ، ܐܗܐ ܚܝܘܬܐ ܐܝܟܐ، ܐܚܢܢ ܩܡܘ ܕܥܪܚ ܠܐܬܪܐ ܕܓܢܢ؟ ܐܚܢܢ ܒܢܝ̈ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܝܘܚ، ܒܢܝ̈ ܕܗܝ ܡܕܝܢܬܐ ܝܘܚ، ܟܠ ܓܡܥܝ ܠܘܝܕܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܐܢܝ ܟܠܗ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܚܕܟܡܐ ܣܦܝܩ̈ܐ ܣܪܝܩ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܚܬܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܐܚܢܢ ܐܣܝ̈ܐ ܝܘܚ، ܕܒܩܚ ܐܝܕܐ ܐܝܕܐ، ܡܚܐ ܚܨܐ ܚܨܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܚܕ ܝܘܡܐ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܩܛܥܐ ܥܦܪܐ ܕܓܢܢ، ܐܝܢܐ ܚܡܚ ܠܗ ܐܝܬܘܬܢ، ܐܗܐ ܗܝܝܘܬܢ ܘܐܗܐ ܠܫܢܢ. ܚܘܒܫܘ ܠܐܚܢܘܟܘܢ ܘܐܬ. ܐܚܢܢ ܗܠ ܕܐܢ ܒܪܢܫܐ ܕܝܬܘ ܠܐ ܙܝܕܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܕܪܐ ܥܠ ܕܗܘ ܚܒܪܐ ܕܦܪܣܝ ܟܐ ܬܢܝ، ܐܡܪܐ دشمن دانا به از دوست نادان. ܐܢ ܕܫܡܢ ܕܐܝܬܠܢ ܚܕ ܕܫܡܢ ܗܘܝ ܠܢ ܦܪܡܝܢܐ، ܐܡܨ ܦܪܡܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܚܢܢ ܓܢܢ ܝܘܠܦܢܢ ܡܙܝܕܚ ܠܗ، ܒܘܬ ܐܘܡܬܢ، ܒܘܬ ܚܕ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܢ، ܒܘܬ ܟܘܡܐ ܕܝܠܗ. ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܣܕܪܐ ܒܣܕܪܐ ܡܡܛܝܚ ܠܗ، ܡܕܝܚ ܠܗ. ܝܠܦܚ ܚܕ ܒܘܬ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܝܠܦܚ ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܢ، ܝܠܦܚ ܚܙܚ ܣܗܕ̈ܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ. ܩܡܘ ܡܝܬ ܠܗܘܢ. ܩܐ ܒܣ ܚܠܡܬ ܠܗܘܢ. ܠܐ ܝܠܗ؟ ܡܝܩܪܚ ܠܗܘܢ. ܐܢܝ ܡܝܩܪܚ ܠܗܘܢ. ܝܠ̈ܐ ܕܝܢ ܡܝܩܪܝ ܠܗܘܢ. ܝܠ̈ܐ ܕܐܢܝ ܡܝܩܪܝ ܠܗܘܢ. ܚܡܝ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܗܐ ܬܫܥܝܬܐ ܚܡܝ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ، ܗܝܓܗ ܕܦܫܡܬܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܠܫܢܐ ܡܢܫܘܝܐ ܝܢܐ. ܡܘܕܝ ܡܛܝܐ ܬܫܥܝܬܐ ܚܡܝ ܠܗ. ܐܝ، ܐܗܐ ܓܢܗ ܚܕ ܩܨܬ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܦܫܡܢܬܐ ܩܕ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܓܘ ܕܡ ܐܬܪܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܪܘܒܐ ܝܢܐ ܩܕ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܠܦܝ ܠܫܢܐ ܕܗܘ ܐܬܪܐ. ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܓܘܪ̈ܢ ܙܥܘܪ̈ܢ، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܢ ܝܠܦܝ ܠܗ ܠܫܢܐ ܕܗܘ ܐܬܪܐ ܕܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘܗ. ܐܢ ܓܘ ܝܘܪܘܦ ܝܢܐ، ܐܢ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܝܢܐ، ܓܘ ܐܢܓܠܣܬܢ ܝܢܐ، ܝܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܢ ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܕܥܚ، ܠܐ ܡܨܝ ܩܪܝ، ܝܘܠܦܢܐ ܒܨܘܪܐ ܒܬ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܩܕ ܐܚܢܢ ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ ܨܦܝܝ ܝܠܦܚ ܠܗ، ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ ܡܢܫܚ ܠܗ. ܐܗܐ ܚܛܝܬܐ ܬܢܐ، ܐܝ ܩܘܢܕܝܢܘܣ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܪܫ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܠܫܢܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܢܫܝ ܠܗ، ܠܐ ܝܠܦܝ ܠܗ، ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܒܬ ܢܘܠܚ، ܙܒܘܢ ܒܬ ܗܘܚ، ܠܐ ܒܠܫܢܐ ܟܘ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܡܨܚ ܥܒܕܚ. ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܠܫܢܐ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܐܚܢܢ ܐܢ ܩܪܚ ܓܢܢ ܝܕܥܚ ܠܗ ܐܬܘܪܝܐ، ܥܠ ܚܕ ܓܒܐ ܒܕ ܡܛܚ. ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܐܢ ܚܕ ܐܡܪܝܟܝܐ ܡܢܘܟ ܒܩܪ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܡܝܩܪܐ ܗܢܪܝ، ܐܢܬ ܐܬܘܪܝܐ ܝܘܬ؟ ܗܝ، ܐܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܘܢ، ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ ܓܘܒܬ. ܐܢ ܐܡܪܬ ܠܗ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܩܪܝ، ܝܐ ܗܡܙܡ، ܠܐ ܡܨܬ ܩܪܬ، ܕܐܟܝ ܡܙܒܛܬ ܐܬܘܪܝܘܬܘܟ؟ ܐܚܢܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܡܘܙܝܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܕܝܐ ܕܘܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܓܘ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܘܫܟܚܢܐ ܡܢ ܐܬܘܪ، ܠܫܢܐ ܕܐܬܘܪܝܐ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܚܕ ܐܬܘܪܝܐ ܐܙܚ ܬܡܐ، ܚܕ ܢܘܟܪܝܐ ܒܩܪ ܡܢܢ، ܟܐ ܡܨܚ ܩܪܚ ܠܗܘܢ؟ ܠܐ. ܐܢ ܠܐ ܡܨܚ، ܐܝܐ ܡܢܚܦܢܬܐ ܝܠܗ. ܗܝ، ܕܘܣ ܝܠܗ. ܐܕܝܐ ܚܕ ܬܪܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܗܡܙܡܚ ܥܡ ܒܪܙܘܓܘܟ. ܐܝܓܗ ܐܢܐ ܡܕܝܠܐ ܚܕܟܡܐ ܪܡܐ ܗܡܙܡܢ ܣܒܒ ܪܚܩܐ ܝܘܚ ܡܘܝܕܠܐ. ܚܙܚ ܐܢܬ ܡܢܝ ܝܘܬ. ܐܢܐ ܫܡܝ ܝܠܗ ܦܘܠܝܢ، ܦܘܠܝܢ ܝܘܢܢܘ. ܗܘܝܬܐ ܒܢܝ̈ ܟܪܡܢܫܐ. ܫܡܐ ܕܒܒܝ ܝܗܘܐ ܝܘܢܬܢ ܕܘܝܕ، ܒܢܝ̈ ܥܕܐ. ܥܕܐ ܠܐ ܚܙܝܬܘܢ، ܠܐ ܝܘܢ ܗܘܝܬܐ ܪܒܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝ. ܡܢ ܬܐ ܚܡܢܐ ܥܕܐ ܕܘܪܡܫܩ. ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܙܥܘܪܘܬܝ ܐܬܝܬܘܢ ܐܘܪܡܝ ܚܙܝܬܘܢ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܚܛܪܝ ܠܝܬܠܝ ܡܢܗ. ܐܢܐ ܪܒܐ ܠܒܝ ܒܝܗ ܝܗܘܐ ܩܕ ܐܬܝܢ ܘܡܢܕܪܫ ܚܙܢ ܠܗ. 20 ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܟܪܡܢܫܐ ܓܘܪܘܣܬܢ، ܪܒܐ ܓܒܝܢܐ ܟܪܡܢܫܐ، ܐܝܢܐ ܣܘܪܝܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܬܐ ܬܡܐ. ܒܒܝ ܩܕ ܡܘܢܝܚ ܠܗ ܬܡܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܟܪܡܢܫܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܝܬ ܩܒܪ̈ܘܬܐ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܠܝܬܢ ܬܡܐ. ܐܬܚ ܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܠܐ ܡܨܢ ܐܙܢ ܩܒܪܐ ܕܒܒܝ ܚܙܢ. ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܕܡܘܬܝ. ܐܚܬܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܩܕ ܥܕܐ ܠܐ ܝܬܘܢ ܚܙܝܘܗ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܙܘܩܝܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܦܪܬܐ ܐܢܐ ܩܕ ܥܒܝܪܬܘܢ، ܚܙܝܬܘܢ ܗܘ ܕܝܢ ܠܐ؟ ܪܒܐ ܩܘܪܒܐ ܝܠܗ ܠܡܘܫܐܒܐ. ܗܝ، اتفاقاً ܒܪܡܐ ܡܘܬܩܪ ܩܘܕܡܐ ܐܙܚ ܥܕܐ ܚܙܚ ܠܗ. ܗܝ. ܐܝܬܠܢ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܥܕܢܐ. ܕܐܙܢ ܥܕܐ ܒܚܙܢ، ܡܬܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܒܚܙܢ ܠܗܘܢ، ܡܡܝ ܒܢܝ̈ ܩܪܓܘܣ ܝܠܗ، ܫܡܝܥ ܠܝ ܩܕ ܩܪܓܘܣ ܣܘܪ̈ܝܐ ܠܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܦܝܫܐ ܓܘܗ، ܝܢ ܒܠܟܐ ܕܐܣܠܢ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܓܘܗ، ܟܐ ܪܒܐ ܡܦܫܡܢܬܐ ܝܠܗ. ܚܬܡܢ ܕܐܙܢ ܬܡܐ ܕܒܚܙܢ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܩܐ، ܗܪ ܩܕ ܗܢܪܝ ܐܡܝܪܗ، ܚܡܬܝ ܒܢܝ̈ ܡܘܫܐܒܐ ܝܠܗ ܘܐܡܝܪܬܢ ܗܘܐ ܩܬܘܟ ܩܕ ܕܐܙܢ ܡܘܫܐܒܐ ܒܚܙܢ ܠܗ، ܕܐܬܝܢ ܩܬܘܟ ܒܚܩܝܢ. ܫܟܠܐ ܕܩܬܘܟܘܢ ܒܕ ܡܝܬܢ. ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܠܐ ܐܚܬܢ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܠܟܝ ܡܪܐ ܕܒܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܢܝܢܘܐ ܘܡܝܩܪܐ ܕܟܬܘܪ ܐܝܘܢ ܦܛܪܘܣ، ܩܕ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܬܦܩܚ ܗܘܐ ܒܝܘܟܘܢ. ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܠܐ ܗܘܚ ܗܘܐ ܠܐܟܐ، ܠܐ ܬܦܩܚ ܗܘܐ ܒܕܝܘܟܘܢ. ܚܕܘܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܫܘܗܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ. ܒܘܬ ܡܘܕܝ ܒܟܝܐ ܝܘܬ؟ ܒܘܬ ܠܐ ܡܨܝܬ ܐܙܬ ܠܟܪܡܢܫܐ، ܦܪܣܬ ܠܝܬܢ، ܒܘܬ ܝܡܟܝ، ܒܘܬ ܚܪܬܐ ܕܝܘܟܝ ܝܠܗ ܠܐܟܐ. ܒܚܫܒܢ، ܩܕܡܝܬܐ ܒܘܬ ܩܪܒܘܬܐ. ܕܬܪܝ، ܗܪ ܕܟܐ ܡܘܬܚܪܝ، ܠܒܝ ܒܝܗ ܠܐܙܢ ܒܘܬ ܩܒܘܪܐ ܕܒܒܝ ܚܙܢ ܠܗ. ܡܝܩܪܬܐ ܦܘܠܝܢ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܬܘܬ ܒܘܬ ܐܒܗ̈ܟܝ، ܒܘܬ ܒܝܬ ܩܒܘܪܐ ܕܦܦܐ ܩܕ ܝܠܗ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܡܢܫܐ. ܠܒܐ ܚܠܨ ܠܗ ܒܘܬ ܩܪܒܘܬܐ. ܟܠܢ ܩܪ̈ܒܝܐ ܝܘܚ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܠܐܟܐ ܩܪ̈ܒܝܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܡܥܪ̈ܒܝܐ، ܘܐܢܝ ܙܐ ܩܪ̈ܒܝܐ ܝܢܐ ܩܬܢ. ܐܝܢܐ ܒܚܘܒܐ، ܒܐܢܫܘܬܐ، ܒܚܕ ܐܣܘܪܐ ܕܘܙ، ܒܚܫܬܐ ܐܬܝܬܐ، ܒܕܐܗܐ ܠܫܢܢ ܡܢܕܪܫ ܟܐ ܡܨܚ ܐܚܢܢ ܐܘܪܚܐ ܪܚܩܐ، ܩܪܒܘܬܐ، ܪܚܩܝܘܬܐ ܚܕܟܐ ܩܪܒܢܚ ܠܗ ܠܥܕܠܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܡܬܐ ܗܝ ܡܬܐ، ܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܗܝ ܡܕܝܢܬܐ، ܐܗܐ ܐܬܪܐ ܗܘ ܐܬܪܐ، ܐܬܪܝ ܐܬܪܘܟ، ܗܘ ܕܐܟܠܗ ܪܚܩܢܚ ܡܥܕܠܐ. ܐܝܐ ܥܕܢܬܐ ܪܒܐ ܡܚܠܨܢܬܐ ܝܠܗ. ܨܦܝܝ، ܐܕܝܐ ܗܩܝ ܡܟܐ ܩܕ ܐܢܝ ܚܙܡܢ̈ܐ ܩܕ ܓܘ ܐܝܪܢ، ܝܢ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܕܘܢܝܐ ܩܕ ܐܝܬܠܗ، ܝܢ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܗܡܙܡܚ ܩܬܝܗܝ ܡܢ ܐܘܪܡܝ، ܦܫܩ ܠܗ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐ ܗܘܐ ܩܬܢ. ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܡܬܐ ܝܠܗ، ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܗܪ ܕܟܐ ܐܡܪܝ، ܚܝܫܚ ܗܘܐ ܒܚܕܪܐ ܡܕܝܢܬܐ ܐܕܝܘܡ، ܐܡܝܪܢ ܡܘ ܥܒܕܚ ܐܕܝܘܡ، ܐܝܟܐ ܐܙܚ، ܡܐܝܟܐ ܫܪܚ، ܐܢܐ ܐܡܪܝ، ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܡܐܝܟܐ ܫܪܚ. ܐܢܐ ܬܢܝܢ، ܐܡܪܝ ܒܕ ܐܙܚ ܡܘܫܐ ܗܘܐ ܐܕܝܘܡ. ܐܬܐ ܠܢ ܕܐ، ܚܒܪܐ ܕܝܗ ܝܠܗ. ܐܠܢ ܗܘܝ ܪܚܠܗ ܐܬܐ ܠܢ ܠܐܟܐ ܡܘܫܟܚ ܠܢ. ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܝܘܢ ܐܝܟܐ ܩܕ ܐܝܬܘܢ ܐܬܝܬܘܢ ܐܗܐ ܡܬܐ ܚܙܝܬܘܢ ܠܢ. ܘܪܒܐ ܡܡܢܘܢܐ ܝܘܢ ܡܢ ܡܪܐ ܕܒܝܬܐ ܩܕ إجازة ܝܘܗܒܠܗ ܐܚܢܢ ܐܬܐ ܠܢ ܠܐܟܐ. ܕܟܬܘܪ ܐܝܘܢ. ܕܟܬܘܪ ܐܝܘܢ، ܗܐ. ܐܬܐ ܠܢ ܠܐܟܐ، ܚܙܐ ܠܢ ܩܬܘܟܘܢ ܘܗܠܐ ܣܦܪܝ ܡܢ ܡܘܫܐ ܗܘܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܩܬܐ، ܒܥܝܐ ܝܘܢ ܐܙܢ ܟܠ ܚܕܪܢܐ. ܚܝܠ ܕܠܐ ܝܢ ܥܕܢܐ ܗܘܝܐ. ܡܝܩܪܐ ܗܢܪܝ، ܐܢܬ ܗܡܙܡ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܝܬܘܬ، ܚܫ ܠܘܟ ܠܚܠܘܠܢ̈ܐ، ܚܫ ܠܘܟ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܐܬܐ ܠܘܟ ܠܡܘܫܐ ܗܘܐ، ܡܘܕܝ ܬܚܪ̈ܐ، ܡܘܕܝ ܒܘܣܡܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܓܘ ܩܪܩܦܬܐ ܕܝܘܟ ܩܕ ܕܒܠܬ ܠܗܘܢ ܥܡܘܟ ܥܠ ܟܢܕܐ ܗܩܝܬ ܠܗܘܢ ܬܡܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ؟ ܐܬܝܬܐ ܠܐܘܪܡܝ ܓܢܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܬܪ ܚܕ ܐܫܬܐ ܫܢ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܝܗܘܐ. ܚܙܝܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܕܦܩܬܐ ܕܒܝܬ ܕܘܣܬܐ، ܚܠܘܠܐ، ܦܨܠܐ ܕܚܠܘܠܢ̈ܐ ܕܠܐܟܐ ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ ܝܢܐ ܡܢ ܚܠܘܠܢ̈ܐ ܕܬܡܐ. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܕܝ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐܟܐ ܒܘܫ ܦܚܠܝܬܘܢ ܝܢܐ ܦܪܣܬ ܕܡܦܠܚܢ ܚܕ ܚܝܐ ܩܢܝܢܐ. ܝܥܢܝ، ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܛܠܒܝܬ̈ܐ ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܚܕܝ̈ܐ ܝܢܐ ܒܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ، ܒܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܠܗܘܢ، ܘܚܝܘܬܐ ܕܠܐܟܐ، ܒܚܫܒܢ ܒܘܫ ܒܨܘܪܐ فشار، stress ܐܝܬܠܗ، ܦܪܣܬ ܕEnglish ܝܢ ܗܠ ܕܐܝ ܚܝܘܬܐ ܕܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܐܝܬܠܢ. ܘܠܐܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܩܝܡܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܝܐ ܕܘܣܬܢ ܗܠܢ، ܐܡܪܐ ܚܝܘܬܐ ܕܠܐܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܘܫ ܓܝܠܐ ܒܕܘܠܗ. ܐܢܫ̈ܐ ܒܘܫ ܓܝܠܐ ܒܕܘܠܗ. ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܠܐܟܐ. ܡܗܢܝܢܬܐ، ܡܢܝܚܢܬܐ ܝܠܗ. ܘܒܗܒܝ ܝܘܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܡܨܚ ܐܬܚ ܠܐܟܐ ܚܕ ܩܛܥܐ ܐܪܥܐ ܫܩܠܚ. ܒܢܚ ܠܢ ܚܕ ܒܝܬܐ. ܒܢܚ ܠܢ ܚܕ ܒܝܬܐ ܣܒܒ، ܓܘ ܡܘܫܐ ܗܘܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܝܘܡܐ ܐܬܐ، ܗܘ ܝܘܡܐ ܗܘܐ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܠܐܟܐ ܐܬܝܬܘܢ ܚܕ ܩܛܥܐ ܥܦܪܐ ܐܝܟ ܕܫܡܝܥܐ ܝܘܢ، ܒܢܝ̈ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐ ܗܘܐ ܟܠܗ ܡܘܝܕܠܐ ܝܘܢܐ ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܐ، ܩܕ ܝܗܒܝ ܥܦܪܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܒܥܝܐ ܝܢܐ ܐܬܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܚܝܝ. ܐܗܐ ܒܬ ܒܩܪܚ ܠܗ، ܗܝ ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ، ܒܬ ܒܩܪܚ ܠܗ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܕܟܬܘܪ ܦܛܪܘܣ. ܡܝܩܪܐ ܗܢܪܝ ܘܡܝܩܪܬܐ ܦܘܠܝܢ، ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢ ܚܘܒܘܟܘܢ، ܩܕ ܐܦܢ ܐܬܝܬܘܢ ܗܘܐ ܐܪܚܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐ ܗܘܐ، ܐܚܢܢ ܒܬ ܬܦܩܘ ܕܦܩܠܢ ܒܝܘܟܘܢ، ܟܡܐ ܚܕܘܬܐ ܝܗܘܐ، ܟܡܐ ܚܕܝܠܝ ܐܢܐ، ܩܕ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܟܢܕܐ ܐܬܝܬܘܢ ܠܐܟܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܫܦܝܪܬܐ ܕܡܘܫܐ ܗܘܐ ܬܦܩܠܢ ܒܝܕܠܐ. ܩܐ ܚܘܬܡܐ، ܪܒܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܐܝܬܢ، ܪܒܐ ܒܘܩܪ̈ܐ ܐܝܬܢ، ܟܐ ܡܨܚ ܡܘܝܕܠܐ ܗܡܙܡܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܚܘܬܡܐ، ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ ܬܢܝܬܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܡܢ ܕܐܗܐ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܩܕ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ؟ ܐܢܐ ܒܣܗܡܐ ܕܓܢܝ ܒܚܫܒܢ ܚܕ ܝܘܠܦܢܐ ܓܘܪܐ ܟܐ ܡܨܚ ܝܠܦܚ ܡܢ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐ ܗܘܐ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܦܝܫܢ̈ܐ ܕܓܘ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐ ܗܘܐ، ܐܢܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܩܕ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܓܘܪܐ ܥܒܝܕܘܗ ܝܢܐ، ܒܟܠ ܚܕ ܦܨܠܐ ܡܠܘܦܐ ܝܢܐ ܩܐ ܟܠܗ ܕܐܟܝ ܟܐ ܡܨܚ ܚܡܚ ܠܗ ܬܫܥܝܬܢ، ܠܫܢܢ ܘܒܝܬܢ، ܠܐ ܙܒܢܚ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܗܣܢܝ، ܠܐ ܙܒܢܚ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܐܪܙܢ. ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܡܓܕ ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܐܗܐ ܚܘܒܐ ܥܒܝܕܘܗ ܝܢܐ، ܐܗܐ ܡܬܐ ܚܘܡܝܘܗ ܝܢܐ ܒܫܡܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܒܫܡܐ ܕܣܘܪ̈ܝܐ، ܘ ܒܗܒܝ ܝܘܢ ܗܘܝܐ ܚܕ ܕܪܣܐ ܩܐ ܟܠܢ، ܝܠܦܚ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܒܢܝ̈ ܡܘܫܐ ܗܘܐ، ܚܡܚ ܠܗ ܠܫܢܢ، ܚܡܚ ܠܗ ܒܝܬܢ، ܐܝܟܐ ܕܝܘܚ، ܚܡܚ ܠܗ ܐܬܘܪܝܬܢ. ܡܝܩܪܬܐ ܦܘܠܝܢ. ܐܢܐ ܙܐ ܡܘܦܩܐ ܝܘܢ ܡܢ ܗܢܪܝ. ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܣܙܓܘܪܬ ܡܢܗ ܝܢ؟ ܠܐ. ܠܫܢܢ ܚܡܚ ܠܗ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܡܝܩܪܢܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܓܢܝ ܪܒܐ ܒܨܘܪܝܬ̈ܐ ܐܝܬ ܠܝ ܓܘ ܠܫܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ، ܠܐ ܩܕ ܥܕܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܐܝܢܐ ܡܢ ܡܪܝܙܝܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܗ ܥܕܢܐ ܩܕ ܐܢܐ ܙܥܘܪܬܐ ܝܘܢ ܩܕ ܠܫܢܐ ܝܠܦܢܐ. ܐܝܢܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܩܕܪܐ ܕܚܕ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܝܕܥܝ ܠܗ، ܠܐ ܡܢܫܚ ܥܕܠܐ، ܘܓܪܒܚ ܩܕ ܠܫܢܢ ܠܐ ܡܢܫܚ ܠܗ، ܚܘܒܐ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܫܠܡܢ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܐܢ ܩܣܡܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ، ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܒܓܠܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܙܐ ܐܬܚ ܠܟܢܕܐ، ܩܬܘܟܘܢ ܬܡܐ ܚܙܚ، ܗܘܚ ܐܪܚܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܐܙܚ ܬܦܩܚ ܒܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܬܡܐ. ܫܠܡܢ ܩܐ ܟܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܡܪܣܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܬܪܝ ܡܝܩܪ̈ܝܬܐ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܦܘܠܝܢ، ܐܚܪܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܗܠܢ، ܝܬܝܒܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ، ܚܘܕܐ ܩܝܡܐ ܩܕ ܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܡܛܝܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܗܘܘ ܡܛܝܐ ܐܕܝܐ ܚܕܟܐ ܒܬ ܓܒܚ ܗܘܐ ܡܢܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܡܝܩܪܬܐ ܗܠܢ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܪܡܢܫܐ، ܐܪܡܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܨܦܝܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ، ܚܕܟܐ ܒܢܚܦܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܒܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܟܪܝܐ ܚܠܝܐ ܗܪ ܐܢܝ ܗܡܙܡ ܠܗ. ܬܢܝ ܫܡܟܝ، ܫܡܐ ܕܒܒܟܝ، ܐܝܟܐ ܗܘܝܬܐ ܝܘܬ ܡܢ ܝܡܐ؟ ܝܡܝ ܫܡܘ ܟܢܪܝܟ ܝܠܗ. ܗܐ. ܫܡܐ ܕܒܒܝ ܗܟܘܦ. ܗܐ. ܬܪܘܝܗܝ ܠܐ ܝܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܚܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘ heaven. ܗܐ. ܡܘܢܝܚܐ ܝܢܐ، ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ ܟܠܗ. ܐܢܐ ܕܝ ܓܘ ܬܗܪܢ، ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܓܘ ܬܗܪܢ. ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܓܘ ܬܗܪܢ، ܐܡܐ ܟܠܗ ܦܡܝܠ ܘܚܙܡܢܝ ܓܘ ܠܘܣ ܐܢܓܠܣ ܝܢܐ. ܗܡܫܐ ܪܒܐ ܒܣܘܕܝ ܒܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܐܬܝܢ ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܓܘ ܚܕ ܡܬܐ ܩܐ ܓܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܒܢܐ. ܡܬܐ ܕܡܘܫܐܒܐ ܪܒܐ ܒܣܘܕܝ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܒܣ ܒܥܝܬ ܐܬܝܬ ܠܐܟܐ ܚܕ ܒܝܬܐ ܙܒܢܬ؟ ܒܥܝܢ ܐܬܝܢ. ܒܣ ܫܢܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܬ ܐܬܚ ܓܪ ܚܕ ܒܝܬܐ ܕܝܗ ܣܦܪ. ܓܘ ܥܝܢܝ. ܒܣ ܐܢܬ ܐܠܗܐ ܚܢ ܒܪ ܛܥܢܐ. ܐܚܟܝ ܐܕܝܐ ܩܐ ܕܝ ܪܒܐ ܕܝܬܢ ܡܢ ܐܩܝ ܕܘܟܬܘܪ، ܐܢ ܚܢܡ ܕܘܟܬܘܪ، ܡܝܩܪܬܐ ܢܝܢܘܐ ܘܡܝܩܪܐ ܕܘܟܬܘܪ ܦܛܪܘܣ، ܩܕ ܐܬܝܬܘܢ ܕܝܬܐ. ܐܠܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܚܫܠܝ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܩܬܘ ܣܠܡܬܘܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܡܝܩܪܬܐ ܗܠܢ، ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܙܠܬ ܠܩܕܡܝܐ ܚܕܟܐ ܟܠܐ ܚܙܚ ܐܠܢ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܢܬ ܒܪܘܢ ܡܢܝ ܝܘܬ؟ ܐܢܐ ܒܪܘܢ ܟܪܠܣ. ܟܪܠܣ. ܕܡ ܡܬܐ ܝܘܬ؟ ܒܒܝ ܕܢܙܠ. ܒܒܘܟ ܕܢܙܠ ܝܠܗ. ܡܬܐ ܕܡܢܚܐ ܪܒܝ ܟܘܪܫ ܗܘܪܡܙ ܢܙܠܘ. ܗܐ. ܗܝ ܟܐ ܬܐ ܛܒܐ ܠܗ ܗܘܪܡܙ؟ ܗܐ، ܗܘܪܡܙ ܒܪܘܢܐ ܕܦܦܝ. ܗܘܪܡܙ ܒܪܘܢܐ ܕܥܡܬܐ ܕܦܦܘܟ ܝܠܗ. ܥܡܬܐ ܕܦܦܘܟ ܫܡܗ ܡܘ ܝܠܗ؟ ܠܐ ܝܕܥܬ ܬܡܐ، ܐܚܟܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܬ ܩܕ ܚܙܡܢܐ ܝܬܘܢ. ܕܥܪܚ ܥܠ ܡܝܩܪܬܐ ܗܠܢ. ܡܝܩܪܬܐ ܗܠܢ، ܕܐܟܝ ܡܘܫܟܚ ܠܟܝ ܩܐ ܦܘܠܝܢ؟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܐܕܪܣ ܕܚܕ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ؟ ܡܢ ܚܬܘ ܪܒܐ ܐܢܐ ܚܒܪܝܢ ܒܥܝܐ ܒܪܬܐ ܕܚܬܘ ܓܘܪܐ ܗܘܐ ܓܘ ܕܘܪ ܐܘܪܡܝ، ܐܢܐ ܕܐ ܒܐܬܝܐ ܝܘܢ ܒܗ. ܐܢܝ ܙܐ ܚܙܝܐ ܠܟܝ؟ ܠܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܬܗܪܢ ܓܘ ܚܙܝܬܐ. ܓܘ ܬܗܪܢ. ܐܝܡܢ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܬܗܪܢ، ܐܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ. ܚܙܚ ܥܒܝܕܐ ܠܗ. ܚܙܚ ܥܒܝܕܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܣܘܪܝܟܝ ܨܦܝܝ ܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܠܟܝ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܘܫܐܒܐ، ܠܐܟܐ ܡܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܒܬ ܗܡܙܡܬ، ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܒܬ ܗܡܙܡܬ. ܐܝܡܢ ܠܐ ܝܘܢ ܗܡܙܘܡܐ، ܡܢܫܘܝܐ، ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܢܬܚܚ، ܐܚܢܢ ܙܐ ܠܐ ܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ. ܣܘܪܝܝ، ܚܒܪ̈ܝܬܝ ܣܘܪ̈ܝܝܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ. ܗܡܙܘܡܐ ܡܢܗ. ܗܐ. ܐܚܟܝ ܒܢܚܦܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܠܐ ܝܘܢ ܗܡܙܘܡܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܗܠܢ، ܐܡܪܚ ܟܠ ܚܙܡܢ̈ܟܝ ܓܘ ܠܘܣ ܐܢܓܠܣ ܝܢܐ. ܩܐ ܡܢܝ ܕܐܢܝ ܚܙܡܢ̈ܟܝ ܒܥܝܬ ܫܠܡܐ ܫܕܪܬ، ܫܡܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܬܢܝ؟ ܟܠܗ، ܐܠܒܬ ܚܬܝ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܚܬܟܝ، ܡܘ ܫܡܗ ܝܢ ܬܢܝ؟ ܫܡܗ ܣܝܪܢܘܫ ܝܠܗ. ܚܪܬܐ ܓܘܪܗ ܣܘܪܝܝ ܗܘܐ، ܫܡܗ ܓܘܪܐ ܓܒܪܢܝ. ܗܐ. ܬܪܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܐܝܬܠܗ، ܟܠܗ ܣܘܪܝܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ، ܣܬܝܠܐ، ܣܢܕܝ، ܐܢ ܓܢܝ. ܗܐ. ܬܪܝ ܒܪܬܐ، ܚܕ ܒܪܘܢܐ. ܓܘ ܠܘܣ ܐܢܓܠܣ ܝܢܐ، ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܥܘܡܪܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܒܒܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܠܗ. ܐܢܝ ܙܐ ܗܘܝܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܥܝܚ ܬܢܝܚ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܦܪܡܝܐ ܒܐܡܪܚ ܐܬܘܪܝܐ ܗܡܙܘܡܚ. ܗܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܢܬ ܙܐ ܚܨܬ ܡܢ ܗܡܙܡܚ ܠܫܢܟܝ ܒܬ ܦܬܠ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܗܠܢ. ܚܕܘܬܐ ܗܘܐ ܩܐ ܐܕܝܘܡ. ܩܬܐ ܙܐ ܚܕܘܬܐ ܗܘܐ ܩܕ ܟܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܬܐ ܒܥܝܢ ܬܢܝܢ، ܒܐܡܘܢ. ܗܐ. ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܐܡܘܢ. ܚܘܒܢ̈ܐ ܒܐܡܘܢ ܡܘܝܕܠܐ. همدیگر دوست داشته باشید، کنار همدیگه باشید. منم شما تمام آشوریای دنیا رو خیلی دوست دارم. ܡܝܩܪܬܐ ܗܠܢ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܐܡܘܢ ܡܘܝܕܠܐ، ܚܘܒܢ̈ܐ ܡܘܝܕܠܐ، ܐܢܐ ܙܐ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܕܘܢܝܐ ܩܕ ܐܝܬܢ ܒܥܝܐ ܝܘܢ ܘܫܕܘܪܢ ܫܠܡܐ ܩܬܝܗܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܒܛܥܢܚ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܩܐ ܚܘܒܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ.